Hallo. Moin. Hier bün ik mal wedder in Hedwigenkoog, in de Soltwiesen achtern Diek. Un hier will ik jo en lütte Geschicht vörlesen. Dat dreiht sik üm en Waterdrüppen. Water hebbt wi jo ok hier an de Noordsee genoog. Aver dat geiht bloots üm en eenzigen Drüppen Water. Wat en Waterdrüppen doch allens beleven kann. As Waterdrüppen heff ik in mien Kinnerstuuv in't Meer lang Tiet en kommodig Leven hatt. Över Dag heff ik mit mien Frünnen tosamen bannig veel Spaaß hatt. Un över Nacht, in de Düüsternis, dor bün ik jümmers schöön dörch den Seegang, so as in Droom, in Slaap schunkelt worrn. Dagsöver, wenn de Sünn wat höger an'n Heven stünn, keddel se mit ehr warmen Strahlen mi in de Nees. Doch eendags, dor wurr mi dat denn doch meist en beten to dull. Ehr Warms hett mien Lief düchtig inbött. Un dorbi wurr ik ganz anners, so wunnerlich tomoot. Ik weer gor nich mehr ik sülms. Mi wurr op eenmal ganz licht tomoot. As so'n magische Knööv föhl ik mi so richtig to de Sünn hintrocken. Ob ik dat wull oder nich, opletzt bün ik denn as Waterdamp op ehr warmen Strahlen liek as en Luftballon in'n Heven opstegen. Ik weer aver nich alleen. All mien Frünnen weren mit op de Reis na baven. In de Wulken, dor hebben wi uns denn all tohoop wedderfunnen. Hui, wat güng dat hier baven hooch her! Von dat vele Op un Daal wurr ik ganz benusselt. Dat güng dor to as so'n Loopingbahn in't Vergnögungsviertel. Wenn dat nich so koolt weer, denn kunn dat jo so richtig Spaaß maken. Man de aasige Wind, de küselt mi so richtig dörchenanner. Nee, nee, hier baven gefull mi dat överhaupt nich. Dat weer so wat von hiddelig un bannig un koolt op to. An'n leevsten möch ik doch lever wedder in mien Kinnerstuuv torüch. Schöön in Water dümpeln oder vergnöögt op de Sünnstrahlen rümdanzen. Dor weer dat tominnst kommodig warm. Aver en Torüch geev dat för mi nich. Gau hett de Küselwind uns Waterdrüppens as Wulken vör sik her dreven. Vör luter Küllnis hebben wi uns tosamenslaten. Aver lang besinnen kunnen wi uns ok nich eerst. Von de See her dreev de Storm uns wiet över't Land un dorbi güng de Reis jümmers höger na baven hooch, dat mi meist de Luft wegbleev. Man, wat weer dat opregend. Mit eenmal wurr mi ganz swummrig tomoot. So richtig benusselt. Opletzt wüss ik denn nich mehr, wat baven un ünnen weer. As ik to'n Besinnen keem, dor weer ik al wedder an't Flegen. Aver dütmal rasend gau na ünnen. Un ehr ik mi verseh, dor maakt dat ok al platsch. Un batz leeg ik dor as so'n begoten Pudel op de Eer. Hier ünnen güng dat aver doch wat sinniger to as baven in de Wulken. Dörch de Suugkraft güng de Reis nu in de Eer, jümmers wieder na ünnen. Opletzt kunn ik nix mehr sehn. Totale Düüsternis. Üm mi rüm, dor weer dat blots noch an't Gluckern un Blubbern. Angst un Bang kunn een dorvon warrn, un liekers weer dat opregend. Denn överall üm mi rüm weer lierlütt Krabbeltüüg togang. Un op eenmal keem dor so'n Oort Worm op mi to. De drängelt sik allerwegens dörch de Löcker hindörch un schoof ok mien Lief bisiet. Sien Rüssel keem mi dorbi so wat von neeg, dat ik meist in de Kniep keem. Op de Steed kreeg de Rüssel mi to faten un hett mi gierig in sik opsogen. Wat is dat blots för en Hin un Her un Op un Daal? Kann denn nich mal jichtenswann hier en beten mehr Roh inkehren? Nu güng de Reis wedder na baven. Jüst so as mit en Fohrstohl, un je höger dat güng, üm so heller wurr dat. Opletzt, dor weer dat so grell, dat ik meist de Ogen dichtkniepen müss. Dor weer se wedder, de Sünn. Ehr Warms hett mi wedder richtig opleven laten. Liekers ik noch as in so'n Vogelbuur insparrt weer. Doch dor fraag ik mi doch, wat denn nu noch all för Beleevnisse op mi töven. Na, nu geiht dat nie wieder. Hier, in so'n smucke gröne Kamer, dor güng dat aver hooch her. Dor weer de Sünn mit ehr Knööv düchtig togang, so'n lüttje gröne Zellen mit Licht un Warms to versorgen. As wenn de Sünn Narren an mi freten harr. Ahn lang to fragen, hett se mi doch mit ehr Energie wiss un wohrhaftig eenfach utenanner reten. Un ehr dat ik mi ümkieken kunn, weer en Deel von mi eenfach op Nimmerweddersehn verswunnen. Eenfach utneiht. Ik weer nu man blots noch en halve Portschoon. De Stummel von mi keem denn in so'n Kookputt mit Köhlenstoff tohoop. Dat allens, dat wurr denn schöön tosamenkliestert un de Sünnenenergie hett denn dorför sorgt, dat ut den ganzen lubberigen Matsch en moiet Stück Zucker entstahn dee. In den ganzen Bickbeermoos heff ik mi sülvst nich mehr richtig wedderfunnen. Ik weer man blots noch en Deel von de Glukose, de bi de Fotosynthese tosamenbruddelt warrt. Wat de Natur doch allens mit de Hölp von de Sünn un Water un Köhlenstoff torechtschostern deit. Dat is doch wirklich en magisch kulinarischet Menü. En Meisterstremel för uns Ökosystem. Över en groten Ümweg von de Plant to de Deerten heff ik denn opletzt doch noch wedder den Weg na Huus funnen. So, dat weren de Beleevnisse von en Waterdrüppen. Ik wünsch jo en spönigen Dag. Allens Gode.